हे हमार माई लोगन, हमार माई लोगन हो, भौजी लोगन, तोहरन क हम सानी भूसा भिनहवै कइ के गयन है, मूड़ी उठाइ के ताकति हयू, ताकति हयू मूड़ी उठाइ के। भतार काटो लोगन, यतने जाड़ा पाला में जाइत है हम घास काटे, खेते खेते, गल्ली गल्ली, कोने कोने। अरे माई लोगन के चर्बी चढ़ल बाटे। अरे सुखाए जाई देहिया, सुखाए जाई, बताई देइत है। जहिया मोटका, मोटका नाई लइहे घसिया, तहिया तोहरन क चर्बिया सारा झरि जाई, झरि जाई, बताई देइत है। हाँ, अबहीं तक इनके लोग के घास ही वरान नाई बाटे, इनके लोग के घास ही। खाओ चाहे ना खाओ हमार माई हो, खाओ चाहे ना खाओ। जैसे हमरे घरा क मनइये, मनइये हम्मै नाई सटियावत हैं, वैसे तोहरो हम्मै भूजति है, नाई सटियावति है। तोहरो हम्मै बहुत भूजति है मनइयन के घाटिन। जैसे हमरे घरे क मनइया हमें तारत गारत बाटी। अरे वही दोनों जनी बाटी, वही दोनों जनी हई, जौन हमरे देवरान, वही लोग के हाथे में सानी पानी ना लागे, भैंसिया क गोबर ना लागे, हाथ गन्हाई। हमही सानी भूसा करी, हमही घास काटि के लाई, हमही गोबर पाथी, हमही घारी काछी। बताओ ले हाल, दुई कवर खाइ के बुचकाइ के बस बैठत ही सारा दिन। फलाने राम क बिटिया मेहंदी लगाए हई हथवा मा। अरे, अरे जवन बूढ़ा बाटी ना, अरे बूढ़ा मना बढ़ाए हई, कम नाई हई बूढ़ा। बस इहे हमरे जांगर पाए हई, मोटका के जांगर उनके बहुत देखात बाटे। उनके उ नाई बिलगात पतोहिया, उनके नानी लोग का करती हई, का करती हई। बैठ के दिन भर उहै मोबाइल, दिन भर उहै मोबाइल। हाँ, और वैसे यहू माई लोगन है, वैसे यहू माई लोगन है, जो सानी भूसा कइ देइत है तो यहू नाई खाए पावति हैं। यहू लोग मूड़ी उठाए उठाए बस उहै मोटका मोटका चिल्लात ही, भें, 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 और कुछ नाई। बस सब सारा घर एक मेर भइल बाटे। अरे जहिया घर छोड़ि के गयन, तहिया पता लागी। एतना जियरा जरल बाटे, एतना जियरा जरल बाटे, इहे जियरा कहत है माहुर खाइ ली, कहूँ पुड़िया पाइ जाई तब। का करी, एतना कचाइ गे बाटे हमार जियरा यह घर से। आ भौजी, अकेले अकेले बोले ढारति हउ। का अकेले बोलत हउ? एतना गुस्सा, एतना गुस्सा ना करो भौजी। अरे फुलगेना बहिनी, हम का बताई, एतना हम जू कचाइ गे बाटे, हमार एतना जियरा कचाइ गे बाटे यह घर से। और ऊपर से दुइ ठो भैंस हमरे जू के काल भइली हैं। यह जियरा कहत है कि जहर माहुर खाइ लइ जाई, कहूँ मरि जाई, लेकिन सकून होइ जाए जियरा का। लेकिन हमरे जियरा का मरे के बादो लागत है सकून नहीं मिली। यस यह घर का आफत बा हमरे सिरे। ई कुल कामे के चलत ना कहूँ आवे मिले, ना कहूँ जाए मिले, ना कहूँ घूमे मिले, ना टहरे मिले। यस जू के जरन बाटे हमरे। का बताई, कैसे हम आफत हटाई? भैंसियो जौन हमार माई लोगन हैं, बिहन खात पियत नाई, सबसे ज्यादा जहमत यही लोग हैं हमरे जियरा का। इहे जियरा कहत है कि बेच बाँच द्याई, छुट्टी मिलि जाए, बस आफत ही वराई जाए। यही खट्टी दिन रात घर में करकच हुवत है। हम नाई चलाइब, हम नाई खियाइब, हम नाई गोबर काछब, हम नाई घारी उठाइब, यह कुल दिन भर हुवत है बहिनी। सुनत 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 जियरा कचाइ जात है हमार। हाँ? तब चलो भौजी, और टाइम निकारो और चलो आजे जाइत है हम अपने ससुरे, ससुरे जाइत है, हमरे देवरे के देखैया बाटे, हमरे देवरे के, और चलो तुहें घुमाए लाई। हमार बूढ़ा कहे रही कि अपने बड़की भौजी के लिया लाए, तनी बोले बतुआए में और जाने परखे में तनी ज्यादा होशियार बाटी। तबकी आए नहीं रही, तब तुहें देखे रही, तोहर बोलिया भाषा समझे रही, तब जानि गई कि बड़ी होशियार ही, कहीं है। यही का नाता हम आए हन भौजी तुहें बोलावे। अब चलो, चलो भौजी, जल्दी से तैयार होइ जाओ। हे बहिनी, तोहरे कवना छोट देवर है बियाह करे के? परसलिया भय नाई है बियाहवा? गए रही जब, तब हमहू तो गए रहन। अब कवन देवर बाटे तोहरे बियाह करे के? हाँ भौजी, भय तो रहल हमरे देवर क बियाहवा, लेकिन नाई नीक रही भौजी हमरे उ देवरनिया। जनतिउ नाई, खाली चेहरावे भर सुन्नर रहा। हाँ, उ हुनरवा नाई रहा, उनके ढंग गुन कौनो चीज के नाई रहा। बड़ी चोरी रही जिज्जी भौजी, बड़ी चोरी रही। अरे, नून, तेल, हरदी, मरचा, दाल, सब्जी, कौन अइसन चीज नाई चोरा चोरा नैहरे भेज देती रही। हमहू से, हमरे बूढ़ा से, हमरे बूढ़ा के देवरानी से, और वही लोग के पतुआहन से, बिटियन से, यही खातिर रोज लड़ाई हुए, रोज लड़ाई हुए। यही के नाता हम चली आए रहन कि हम न रहब न हुई। हाँ, और ये जी भौजी, हम नाई जानत रहन कि हमरे देवरनिया का हाथ बाटे, लेकिन बड़ी चोरी रही के नाते और कुल कमी वमी रहल, यही के नाते छोड़ छोड़ाउवल होइ गे। और भौजी हो, तनी जल्दी चलो, देर होइ जाई नाई, बड़ा जाड़ होत है, बहुत तेज के आज हवा चलत बाटे, चलो। बहिनी, का कही, अइसन दिने हम्मे तू कहियू चले के कि का हो बताई। आज हमरे आवत हैं भइया, भइया आवत है हमार खिचड़ी लइके, कइसे चली? वह हम्मे भिनहाए फोन कइके बताइ दिहे हैं। अबे हम ओहर चली जाई, अबे हमार भइया आइ जाएँ, तबउ नाई ठीक है। अबे इहे कहिहैं, भिनहाए बहिनिया के बताए रहन, बहिनिया हमार जान के चली गई। तो हे बहिनी, तू आज चली जाओ और फिर हम कहियो दुसरे रोज चली जाबे। तोहरे बूढ़ा हइये हई, बूढ़ा के देवरानी हई, तोहरे बूढ़ा के बिटिया हई, तू हइउ, कहूँ तोहरे कम बोले लेबू। तोहरे तनी चलाए बोलाए के, हंसाए बोलाए के अपन देख दाख लिहो। अब का करिहे, कुल बात बाटे। तब ना हुए भौजी, आज कैंसिल कइ देउ, अपने भइया के कहि देउ कि नाई आवैं। अब दुसरे रोज चला अइहें, अबहीं खिचड़िया कहाँ आजे हुवे, अबहीं तो चाहे 6 दिन बाकी बाटे, तब चला अइहें। यक्के रात क बात है, सुबेरवा हमार भैया लाइक उ मझिलका देवरा हमरे छोड़ि जइहें लाइके। हाँ, तब सुबेरवा चली आयु भौजी, ओकरे बाद दुपहरवा ले तहार भैया आइन जइहें। तो न हो तो भौजी हो, वहै जौन उनके पटुले राम के बेटउवा के बियाह में ललका बनारसिया पहिरे रहिउ भौजी, वहै बनारसिया पहिर के चलिउ। बड़ी सुन्नर लागत रह्यू, बड़ी सुन्नर लागत रह्यू। हम तो घरा जैसे गयन तैसे अपने अम्मा से कहे लागेन कि आज भौजी बड़ी सुन्नर लागत ही वह सड़िया मा। अगर भौजी हम बेटहना होइत तो तुही से हम बियाहवा कइ लियाइत। यतनी सुंदर, यतनी नीक लागत रही हम वही दिना। जा हर जइयो, जब तू बिटिया होइके हम्मे पसंद कइली तउ हम्मे लड़िकवै कितना ताकत होइहें। अच्छा बहिनी, काव कही, तोहरो आज अइसन दिने पड़िगा है कि हम कुछ कह नाहीं पाइत है। और रही बात हमार भइया, हमार भइया दुइ बिहान चला जइहें फिर परदेस। जनते है दुइ ठो चार ठो लड़िका जियावे खियावे में कितना भारी आफत रहत है जू के। अउर जइहें नाहीं बहिनी तउ कैसे लड़िका बच्चा पलिहैं आपन? तउ बिहान चाहे परौं सुबेरवा के वो चला जइहें बहिनी परदेस। अउर हम उन्हें नाहीं रोक पाइब बहिनी, बड़ा गुस्सैल हैं, बड़ा गुस्सैल हैं। कहीं हमार बहिनिया गिरगिटवन खत रंग बदलती है। अबे बिना कहिसे कि हाँ आज आबो अउ कहती है अब नाहीं आबो, कउन अइसन बात भइ? तउ बहिनी हो, जाब कैसे, आपन बहिनी कमवा कइ लेवो और फिर दुसरे रोज कहिया चल जाबो, हमार भइया आवत है, यही नाता हम नाई जाए पाई। तब ठीक बाटे भौजी, हम जाइत बाटे, हमरे मझिलका देवरा आवत होइहैं, अब अइहैं त कहिहैं घरा जाइके कि हमार बड़की भौजइया ई न माँगी म सियनुर न बिंदी, वैसे सारा दिन सूट पहिर के घूमत है, हमार बड़ी बेइज्जती होई। तो जाई भौजी, हम जल्दी से तैयार होइ जाई। एतना बढ़िया चांस मिलत रहा कि का बताई, लेकिन ई भैंसी गोरू के चक्कर में कहूँ नाइँ जाए के बदा हुवत, कहूँ नाइँ जाए के बदा। घर से डोलब महरूम है हमार। हाँ, जाइत तो एक ठो सड़ियइ पाइत कम से कम, उहो चला गए। इहे कहलीन ना, इहे कहलीन, माया बड़ा बेकार चीज होत है। हाँ, माया खराबइ होत है। कहूँ हमरे नाव से कुली लिख नाइ देहे हैं बूढ़ा जौन भैंसी गोरू नाव हमार बनाए हैं कि जाओ खाली तू ही करो। ए बड़की दुलहिन, बड़की दुलहिन, अरे सनिया भुसवा कै भइउ हमार बच्चा, कै भइउ? कै काहे नाइ भएन भतार काटो, आइके पहुँचिउ, आइके पहुँचिउ अभियो घरियो में, आइ गइउ, आइ गइउ, अभियो तोहरे जू में कल नाइ पड़ा, फिर कौनो फरमाइशी है इनकै। हाँ, कै काहे नाहीं भएन, करब करे खती आए रहेन तउ करब काहे नाहीं? रिसियाओ ना हमार दुलहिन बड़की, रिसियाओ ना हमार बड़की दुलहिन, तू रिसियाए लागती हइउ हरदम। ना रिसियाओ, इहइ कहित हइ बच्चा कि जौन कहिया कहे रहेन दूनो गठरिया तैयार कइ देउ बिटिया मन के यहाँ खिचड़िया जाए के, तैयार किहे हइ, बुढ़ऊ तोहरे जात हैं, देइ दियो बान्हे छोरे हो तउ, अउर लइके जाइँ दइ आवें, दिना भरे में लौटि अइहें। हाँ? हे बूढ़ा, यतना हमरे जांगर नाई अधिकार बाटे कि घारी गोबर हौदी सानी कइके ओकर बाद चली तोहरे बिटिया खातिर सीधा भुक्का गठियाई। ई कुल तोहार काम हुवै, ई कुल तोहार काम हुवै, समझिउ? एक एक बोरा, एक एक बोरा सीधा दूनो बिटिया किहाँ पहुँचावति हैं, का बुआ किहाँ नाई पहुँचाइ सकति हैं? बुआ नाई मनई हुवै, या घर का बिटिया नाई हुवै? खाली उहै अपने बिटिया काव उठाइ के दइ देई, काव दइ देई, उहै अपने बिटिया भर देखाती हैं, अउ केउ नाई इनके देखात बाटे। अरे बुढ़ऊ बहिन, बुढ़ऊ बहिन का कहियो जिंदगी में नहीं पूछती हैं, अपने बिटिया खाली देखाती हैं इनके बुढ़न चौके। अरे दुलहिन, एक बात तू नाहीं जानिउ, पुरनिया होन जाती है, चारी लड़कन के माई होइ गई, अबहीं तू एका नाहीं जानिउ। अरे बिटिया बेटारव किहे दिए, उनके सास नंदी जानो दिए के खुस हुए, हमरे इनके बिटियन के कदर करइँ। अब बुआ का खिचड़ी दिया कौन फायदा है? अब तो बुआ पुरनिया होइ गई हैं, अब तो बुआ पुरनिया होइ गई हैं, उनके के कहे वाला बा, ना सास है ना नंदी है, जब वो अपने दनिस्ता में होइ गए हैं। अउ अपने बिटियावन के दियबे बच्चा, तो हमरे बिटियावन के नंदिया बुढ़िया बड़ा कदर करिहें कि हो नैहरवा से ई आवत है, नैहरवा से ऊ आवत है, जानिउ। अच्छा, तो ई बात बाटे, यही के नाते तोहरे नैहरवा से नाई आवत है। एक मूठा के तोहरे नैहरवा एकदम दरिद्दर होइ गए बाटे। एक मूठा नाई कहत है कि लाओ बहिनिया किहाँ भेज देई। जानत है यहाँ कि पुरनिया होइ गई, अब कवन काम बाटे। सही बात है, सही कहिउ अम्मा। अगवा बतावति हइउ तोही हमरन का। अगवा जहिया तोहरो बिटिया पुरनिया होइहैं तनिक भर तोहरे मरे के बाद, वही दिन, वही दिन हमरो नाई देबे खिचड़ी पंचमी। हाँ। हे फलाने राम कइ बिटिया, हे फलाने राम कइ बिटिया, कुछ जादइ बोले जाति हइउ, बताइ देइत है, बताइ देइत है। अब भाई बेटा हुआ आई ना तो देहिया तोहार हम कथरी करवाई देबे कथरी, बताई देइथे, तोहरे जौन चपर चपर बहुत बातें आवत बा। हम्मैं ताना मारती है, भतार काटो, हम ताना मारे लायक है तू, आय? हमरे नैहरवा से नाइ आवत तो तू हम्मैं ताना मारबो, आय? हम्मे ताना मारबो? हम कहि दियन तू हमहि उल्टे कहति हैउ। बाप रे बाप, बाप रे बाप, एतना मनबढ़ हमार पतुआ हो, हमार पतुआ हो एतना मनबढ़। जा आज के बाद तोका हम बोलाइब नाई, तोसे काम कहे क तो बहुत ढेर बाटे, समझे, तै का बूझत है? हमरे दुई ठू और हैं, हम बोलाइ लेब उनके, रह यहीं, जा जवन जेवन करे क होई तवन कइ लिहे, हिस्सा बखरा एक धुर नाई देबइ। अबहिन तू हम्मे जानी कहाँ, सीधापन हमार देखे अइउ, अबहिन हमार टेढ़ापन तू कहाँ देखिउ भतार काटो। तू यतनी टेढ़, यतनी नागिन है, हम्मैं ताना मारत है। देखेउ भइया, देखेउ, अपना जब केहू कुछ कहती है तब नाई सोचती है, समझती है। और हम कहि देई तो बड़ी मिर्चा लागत है, बड़ी मिर्चा लागत है। यही के नाते तो कहत ही, यही के नाते कहत ही। चाहे पतुआ हो केतनो बूढ़ा सास का कइ दिया है, लेकिन नाम नाई करिहैं सास लोग। अब बिटिया चाहे कुछ न करे, कुछ न करे, लेकिन बिटिया का नाव तमाम रही, तमाम रही। जरो यही नाते बोले हम, तनिक भर काव कहि दिहे, मारू तो होइ गई एकदम। देबउ कइसे नाई, तोहरे कमइया कुलिया लाग बाटे। अब तो लेत लेवावत का बताइब नाई, अबहिन तो काव कही, अबहिन काव कही, जब आई समय तब देखा जाई। ए बड़की अम्मा हे, दादी कहाँ बाटी? दादी कहाँ बाटी? का रे कलुआ, दादी का करबे? गए होई हैं, गए होई हैं कहूँ। का जनी, हम उनके पीछे घूमीत है। अरे बड़की अम्मा, अरे बड़की अम्मा, उनके नैहरवा के काम के आ है, एक बुअरा सामान लइके, एक बुअरा सामान लइके आ है। आज दादी के बताओ कहाँ बाटी, जल्दी लइके जाई, दादी के बुलावत हैं। हाँ? दादी के नैहरवा का केहू गठरी लइके आए है। हे भगवान, कहूँ बुढ़िया के भाई भतीजा तो नाई आई गए? तनी भर हम ताना का मार दिहन, बुढ़िया के हमरे लाटरी लाग गए। चली, चली देखी यही लागे के आया है। पालागी बुआ, और हाल चाल बढ़िया बाटे बुआ? खुश रहो हमार भतीजऊ, खुश रहो, हमरे मुँह का करिखवा छोड़ाई दिहो हमार पुतऊ। अरे हमार भतीजऊ हो, आहा, अरे हमार भतीजऊ, एतना दिना पे तू आयो हो भतीजऊ, हमरी खोजिया खबरिया नाही लियती रहे हो बबुआ। हमरी पतोहिया हमके तनवा मारती रही कि तोरे नैहरवा के केहू नाही आवत रे बुढ़िया। आहा, खिचड़ी पंचमी कै तरसत बाटे रे बुढ़िया, कौनो दलिदरे के घर कै तै रहे रे बुढ़िया। अरे बाप रे, बुढ़िया लागत है कि हमार नमवा लइके बताई दियाइ अब्बे। अब्बे लइके बताई दियाइ अब्बे, एकर भतीजवा जानी जाई दादा, जानी जाई कि हम ही कहे रहन, तनवा हम ही मारे रहन। तनवा जैसे मारे तैसे क लाटरी लाग गए, तौने रोवत गावत ही बुढ़ंची। अरे हमार भतीजऊ, हम्मे तोहरे भुलाई गए रहो हो। अरे हमार बाबू हो। सबके मुँह में खपरिया लागी गइल हो बाबू। अरे भतीजऊ हमार, भले नीक किहो चले आयो हो भतीजऊ। के कहत रहल रे बुआ, के कहत रहल, के कहत रहल कि तोहरे नैहरे से केहू नाई आवत रहा? जब हमरे पंचे सब परदेस रहत रहन, तो के आई? तब तू नाई बताए पावती रहिउ कि हाँ, हमरे खतवा में पैसवा लगाई दियत है तिउहरवा के संतिया, तिउहरवा के संतिया हमरे खतवा में पैसवा आवत नाई है? तो तुम्हें बताई दिया क रहा अपने पतोहियन से, तब तो जान जाती वनहा पाँच। ये दादा, हमार बुढ़ियो बड़ी तेज ही, बड़ी तेज ही, कहियो मुँह से बोली नाई निकरा कि हमरे नैहरे से हमार भतीजा लोग पैसा लगाए देत है तिउहारी के संती। बाप रे बाप, सेवा सत्कार हम किहन, पैसवा कहाँ जात रहा, पैसवा कहाँ जात रहा बुढ़नचौ के? अब नाई करब दादा, अब तो सुन लिहन, अब तो सारा बतिया सुन लिहन। ए हमार भतीजऊ, जवन पैसवा खतवा में लगावत रहो हो बाबू, तवने क नुअन तेल हरदी मरचा सब्जी हम खियावत रहेन हो बाबू। तवनो पे हमार पतोहिए नाई सटियावती रही हो भैया, तवने पे तनवा पे तनवा हम्मे रोज मारती रही हो भतीजऊ। अच्छा तो ठीक है बुआ, अब तो मुँह बंद करो, मुँह बंद करो, हमें तनिको भर नाई अच्छा लागत है, तनिको भर नाई नीक लागत है। जौन ये बुआ के हम गोदी में खेल कूदी के इतना बड़ा भये हन, तौन बुआ हमार महतारी के समान हमरे सामने रुआवे, हमें भला नाई नीक लागत। चुप हो, चुप हो। हे बुआ, तोके खती है हम एक ठो सोने के कंगन लई गया हन, और येके तै लई ले और पहिर, और पहिर, और एकर तनको टेंशन ना लिहे। अगर एक ठू बेचबे तो 1 लाख का बाटे, यका रख ले, यका हमरे तरफ से तोका इनाम बाटे। नाही हमार भतीजऊ, नाही, हमे सोने वोने का कंगन नाई चाही, एका लई जाओ, लई जाओ, अपने दुलहिन का दई दिहो, पहिरिहैं। और हमार उमर समय अब ढल चुका है बच्चा हमार, अब बस आई जाओ हमरे दुआरिया पे, हमरे लिए वतने सूर्य मन बाटे। कंगन वंगन हमार अब उमर समय नाई बाटे बाबू पहिरे का, हम एका नाई पहिरब वहिरब। अरे सासू अम्मा, लै नाई लेतू कंगनवा, यतने प्यार से लइके आइल बाटिन भैया, ले लियो। और नाई लेबो सासू अम्मा तो लाओ, लाओ सासू अम्मा, हम ही पहिरी, हम ही पहिरी, एकदम हमरे हथवे लायक बाटे, गोरा गोरा मोट मोट, सुनर सुनर कंगनवा बा, सुनर सुनर हमार हथवा बा, हमरे ही हथवा लायक भैया लइले बाटिन, लाओ हम पहिरी। हे बड़की जीजी, हे सुनो, ई ज्यादा चापलूसी करे के कोशिश किहू ना, बता दीत भतार काटो नहीं का। सेवा सत्कार करे के बाई हम हई, ओकरे बाद लिए के बाई तू मुँह बावे लागती है। जैसे कौनो अच्छा चीज होत है तैसे तोहरे मुँह खुलत, हम लेब, हम लेब, मुँह बनाए के बिलार घत। तू कैसे ले लेबू हो बड़की जीजी, कैसे तू ले लेबू बताओ? हमरे दोनों जनी सेवा सत्कार के बकरी बूढ़ा के और लिए के दाई तू मुँह बावती हैउ, दे क दाई दबकाई लेती हैउ कौनो चीज, और लिए के दाई तू मुँह बाई लेती हैउ। हमरे बूढ़ा के नैहरे क हुआ, हमरे बूढ़ा के नैहरे क हुआ, हम एक तिरेन नाई देबो, हम है बताई देइत है, हम नाहीं देबे देबे। हो देखो, हो देखो, दलिदरे घर के हुए, आँखी तो देखे नहीं, जैसे कौनो चीज देखत ही आँखी, तैसे बस मुँह का बाई देथी, बा, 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 हम ले बिलरियन का घातिन।